taim. So court order stap olsem, so nau I am under house arrest. So mi stap kalabus man. Sapos dispela samting go long ol lain long antap, yupela mas lay down arms na yupela no ken go pait. Yupela stap long boda bilong yupela. No ken go pait. Mi no wanbel long dispela pait. All along mi tok nogat pait up until now. Mi tokim lo olsem, mi stap kalabus man. Mi bai tokim lain bilong mi olsem, ol no ken go long pait. So lain bilong mi, mi toksave long yupela, yupela no ken go pait. Na arere long dispela, mi tok, yumi no stap, mipela no birua. Lain bilong mi wantaim Yakuman, yumi no birua. Yumi save stap wantaim, slip wantaim, kirap wantaim, wokabaut wantaim. So wanem samting kamap pinis, em kamap pinis na husat dai long en, mi tok. After successful completion of dispela negotiation i go pinis, olgeta haus stap mi bai wokim, mi tok. Olgeta dai long en, mi bai kompensetim. Olsem na mi tok, mi lidaman, mi mas tok, mekim dispela pasin so that mi olgeta Enga mas bihainim. So whether em, mi no enemi bilong anybody, bikos mi no pait. So olgeta husat dai long han bilong dispela pait, whether Yakuman o husat go helpim Yakuman o Yangakun o husat go helpim Yangakun o ol pait long en, husat dai long en, mi bai kompensetim. Tupela sait haus wantaim, Yakuman haus paia o Yangakun haus paia, mi bai wokim. Mi laikim olgeta sait long Yakuman na Yangakun no ken pait. Tenkyu.